पौलु ओर साम देकन आचो वेने वन विश्वास कन मालम करलेन तार तळवा ठेकन समोर हुब्र कन जोरतीन को जनाज लुलो कूदतो चालेन लागो। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, आजेर दाड़ो हापण से भळताणी अपोस्तलेर काम 14मो हंसो अगडी ढालती सामळो। इकोनियमा चाली जको कांई कतो वो यूदेर देवेर घरेमाई जान जोरती बोध के जेर वासे घण यूदान घण ग्रीस मलकेवाळ विश्वास रकाडे। पण वात मानेन जको यूद लोक परजनुन वटाडन उंदेर दल्लेमा भाईबंदे उंपर दुश्मन कराये। जेर वास वो प्रभुन चुंटन हिमतेती वाते करते घण दाड़ वत रे। प्रभु उंदेर हातेती निशानेर कामन उज्जी अचमकळा करान ओर कृपार वातेने गवाही दरावतो रे। ओ शारेर जनुमा परक पड़ी जना थोड़सेक यूदवाळेर साम, थोड़सेक अपोस्तलेर साम हेगे। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, इकोनियमा घण यूदुल प्रभुन विश्वास किदे, पण देवेर वातेने विश्वास किदे कोनी जको यूदुल परजनुन वटाडे, भाईबंदेर उंपरे दुश्मन किराये। लपण देवेर चेलार सात देवेर मोटो कृपा रे। जेर वासु ये अचमकार काम, निशानेर काम किदे। हनु वो शारीमा परक पड़ी जना थोड़सेक यूदवाळेर साम आये, उज्जी थोड़सेक अपोस्तलेर साम येगे। पौलु बरनबार वडिती शारीमा रीस रोस आयो। इंदुर वडितीज थोड़सेक ओवडी, थोड़सेक एवडी वेगे। बरनबा पौलुने यूदवाळ पक्कोई वळकन रे। ये दोई अगडिया यूदा देवळेमा जान देवेर घरुमा देवेर आच खबरेन प्रचार किदे। उज्जी परल जातेर जनन यूदेवाळन उंदेर हुकमतदारुती भळन उंदेर उंपर पडन, इंदुर हिज्जत काडन, भाटाती मारन मारनाकणो कन रे। वो ऊ वात मालम करलेन लुकनियमा रजको शार लुस्त्राने देर्बेने घेरन रजको मलकेने धास जान वत आच खबर प्रचार करते रे। लुस्त्रा गामेमा एक लुलो वेतो, ऊ हुयो जनाती कनाईज न चालजु ब्यासन रेवाळो। ऊ पौलु वात करेरो सांभळो। भाईबंदो, पौलु बरनबाने इकोनियमा आच खबर प्रचार करेने उंदेन समोर वकत दिने कोनी। जेर वासु ये लुस्त्राने देर्बेन आये। लुस्त्रा गामेमा हुयो जनाती लुलो रजको एक कनाई चालेन जु रे। हनु लुलो रेन चालेन जु रजको आदमी पौलु वात करेरो सांभळो। पौलु ओर साम देकन आचो वेने वन विश्वास कन मालम करलेन तार तळवा ठेकन समोर हुब्र कन जोरतीन को जनाज लुलो कूदतो चालेन लागो। भाईबंदो, अत सांभळे के, चालेनी जको पडो जको लुलो आदमीने पौलु एकज एक वात को, तार तळवा ठेकन समोर हुब्र कन जोरतीन को जनाज लुलो आदमी कूदतो चालेन लागो। देवेर वातेमा अवडा जोर छे, ताकत छे। तो रोगे छे के, येसुर नामेमा तार रोग आच वेजावणो कन हक देरू छू। येसु मने आचो करच कन विश्वास करो। पौलु बरनबाने आत्मार वरमे छे। ईज उंदेर मोटपण, उंदेर विद्या कोनी, उंदेर होदा कोनी। आजरे दाडुमा देवेर वात वेंच जको बाइबिल छे। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, देवेर वात वेंच जको बाइबिलज, बाइबिलेर वातज जीविताणी छे। कुण वेतो बाइबिलेर वातेने विश्वास करचको, मानलचको, वोज विश्वास रकाडचे। अगडी शताब्दीमा अपोस्तुल कतराईको अचमकळार काम किदे, जेर वासुज वार्षिक जन प्रभुर अचमकळाना देकन विश्वास किदे, विश्वास रकाडे। आजरे दाडुमा सदा येसु प्रभु कतराईको अचमकळार कामेना करू छे। ओ दाडुमा छ जको देवज आजरे दाडुमा छ जको देवे ताणी छे। ओ दाडुमा जन से अपोस्तुलर उंपरे नंजर रकाड मेले। जना ए के तमार नंजर हमार उंपरे रकाडो मत, येसु प्रभुर उंपरे रकाडो कन पौलु बरनबा के। भाईबंदो, ई सासिज सेती घणो वेंछे। पवित्र ग्रंथ बाइबिल केरो जको क्रीस्तु येसुर उंपरे हापण सेर नंजर रेणो। आजेर दाडुमा ये समयमा बंचरे जको हापणेने देव कांई केरोच को हापण आचो सामळन मालम करलेणो। देवेर वातेर उंपरे हापण ध्यान सोच रेणो। देवेर वातेने आचो सीख लेणो, सीखले ताणी मालम करलेणो। येसु क्रिस्तु ती हापणेन छ जको जोड़ा सासिज कत्राईको मोटो घणो वेताणी छे। ए जगेमा बंचरे जको हर एक आदमी एक दाड़े न तो एक दाड़े येसु देवेर मुणागे हुबरेरो छे। जेरवासुज हापण सोच ध्यान सारी येसु क्रिस्तु प्रभुर उंपर रेणो। येसुज हापणो रखवाळो प्रभु देव वेताणी छे। लक पड़ेरो आव जको भाईबंधो, हर एक दाड़ देवेरी वातेवने वांचते रो। लकेरो आयेनी जको भाईबंधो, हमेन लकेरो आयेनी कन कांई हाई करो मत। लपण दाड़ी देवेरी वातेवने सांभळो। जनाज हापण विश्वासमेर जीवनेमा भक्ति ती रांचा। येसु देवेने विश्वास किदे कोनी जेने विश्वास वेन छ जको हर एक आदमी केणो, मालम करनो, उंदेन प्रभुर भक्तिमा चलाऊ करनो। पौलु बरनबा किदे जको अचमकळार कामेने लुस्त्रामा छ जको जन से विचित्रेर नई देखते छे। अपोस्तलेर काम 14मो हंसो 11-12 हारी। जनेर मळावो पौलु किदे जेन देखन लुकोनियामा वातेमा देवदेवता आदमीर रूपेमा हमा ढैं उतरन आय कन कलकारी मारन, बरनबाने द्विपति कन, पौलुने ठांसेरो प्रचार कन जेरवास ओर नाम हेर्मे कन पाड़े। भाईबंधो, लुस्त्रा गामेमा र जको लुलेने आचो वेने ओन विश्वास छे। जेरवासु पौलु को, तार तळवा टेकन समोर हुबर कन जोरतीन को, जनाज लुल्लो कूतो चालेन लागो। ये इकोनियमा छ जको आदमी लोक परल जाति वाळ कन अत हापण हरदे रकाळणो। ये गामेमा छ जको आदमियोने येसु देवेर खबर मालम छेनी। लपण ये लुलो आदमीने ओरमा छ जको आचो वेर विश्वासेमने पौलु देखन आचो कीदो। येना दिट जको जन पौलु बरनबा दोई सदा आदमी रूपेमा उतरन आय जको देवदेवता कन कलकारी मारे, येज देव कन विश्वास किदे। उंदेर नंजर सारी इंदुर उंपरज र। आजकाल सदा कुणी एकाई कुणसी अचमकळार काम करतो येज देव कन उंदेन धोकरे छे। आदमी सदा मज देव कन धोका लेरे छे। देवेर मोटपणेने आदमी लेलेरो छे। हनु करेरो पाप वेताणी छे। हनु पौलु बरनबा किदे जको अचमकळान देखन जन से कलकारी मारे। शारेर समनक र जको द्विपतिर पुजारी बळदून फूलेर हारुने फाटके समनक लेन आयो, मळायती भळन भोगण देणो कन रे। भाईबंधो, अते जन कि जको दिटेके जन से येज देव कन केलदे, फूलेर हार लाये, भेट लाये, हनु लान इंदुर मुणागे भोगण देणो कन अब छे। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंधो, देवेर वातेने बोधा कर जको, देवेर वातेने बोधा किदो जेर पच्चे से ओन मोटपण करू करछे। मोटो बोधा केवाळो कन मोटपण करू करछे। शबास कन आचो बोधा किदो कन कचे। लपण लारेर दाडज आचो कोनी कन केऊ करछे। इसे खबरे पौलु बरनबान पक्कोई मालम। जेरवासुज ओ जन कर्रे जको देखन केरेछे। अपोस्तलेर काम 14मो हंसो 14मो हारी ती 16मो हारी ताणु छ जको ये वातेउन सांभळो। अपोस्तल पौलुन बरनबा ई वात सांभळन उंदे लत्ता फाळलेन मळायमा धरसन, बापुओ, तम कसन हनु कर्रेचो? हम सदा तमार सरीक नरज। तम ये काम देनी जेने छोड़देन, अस्मानन, धरतीन, समुद्रने, ओमा र जको सेन पैदा कि जको जीववाळो देव साम फरो कन तमेन आज खबर प्रचार कर्रेचा। ऊ गो जको दाडुमा से जनुने उंदे उंदेर वाटेमा चाले दिनो। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंधो, पौलु बरनबाने ये जन पूजा करेने फूलेर हार घालेन लाये जना ये से विचित्र पड़े। कांई वेरोच को, कांई कळेन जु वेगो, ओ कलकारी मारते से भळन आये। जेरवासु पौलु बरनबा केरेचे, हम सदा तमार सरीक नरज कन के। ईज वात पेतरु भक्तिदार कुरनेली ती को, बापू, म सदा तमार सरीको नरज, कांई वासे मार पगेर उम्पर पड़रोची कन को। अब काई को पौलु बरनबा ईज वात केरेचे। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, एक आदमी उजेक आदमीने देव कन कनाई सदा धोकेर छिनी, आदमियोने आदमी पूजा करेर छिनी, उंदेर पगेर उम्परे आदमी पड़ेर छिनी। थोड़सेक आदमी रचकाई, अतराको आचो काम करतो धेर म किदो, म किदो कन डबड़ा मारलचे। आजकाल क्रिस्तानी वाळे मा सदा कतराईको आदमी उंदेर हेट छजको आदमीऊ ती टांगे धोका लेणो कन सदा केलेरचे। जनाज तमेन आशीष कन सदा केऊ करचे। ई साची कतराईको दुखेर खबर वेताणी छे। अपोस्तलेर काम 14मो हस्सो 17-18 हारी, ये हारीऊ मा छजको वातेऊन सांभळो। हनु तोई आस्मानेती तमेन पाणी नन पीक पाचेर दाड़ दिनोतो, भोजन देतो, खुशी ती तमार दलेना भरतो, ओर काणेर गवाई आदमी मा रकाड़ो कन जोरती के। हनु केन उंदेना भोगण ना दजु जनेर मळाने थामेर उंदेन घणो भावटी वेगी। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, दिटेकते पौलु बरनबा उंदेर नंजरेने उंदेर उम्परेती सारी जगेन पैदा किजको, जमी आस्मानेन पैदा किजको देवेर उम्परे फेरते छे। कुइंती करन जनेर नंजरेवने येसु प्रभुर उम्परे फेरेन दिटे, लपण जनेर थामेरो उंदेना भावटी वेगो। पौलु बरनबार सोच कांई कतो, उंदे मा छजको मूर्तेर पूजा मांइती, परल जातेर आचार मांइती छुड़ार वासु दिटे, हनु करेर वासु अरज सदा किदे। अंतियोकिया ती, यूदया ती, यूदावाळ आन जनेर मळाने उंदेर साम करलेन, पौलुर उम्परे भाटा फ्यांकन, उ मरगो कन केलेन, शारेर बारे वना घिंसलेन लेगे। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, येसु देवेर आज खबर प्रचार करेर वासु पौलुर जीवणे मा आईजको भावटीने दिटेके, ई सासी कतराईको घोर मेर खराब मांदो वेताणी छे। आदमीर सोच कतरा खराबेन छको अत देखे वासु। एक वाते प्रे, एक वाते मा आदमी कनाई सदा हुबरेनी जको जन वेताणी छे। आंगा पौलु ने बरनबा ने देव कन पूजा करनो कन धोके, हनु धोके जको ये जनज लारेर दाड़े भाटा ती पौलु ने मारनाकेन दिटे, भाटा बगाए, शारेर बारे घिंस लेगे, लपण पौलु मरगो कोनी। प्रभुरो दया पौलुर उम्परे छे। आंगे पौलु सौलुर नै रजना येसु प्रभु एन दर्शन वो, वो दर्शनेर वडितीज सौलुर जीवणो सारी बदलावणी वेगो। देवेर मर्मेर कतराईको खबरीउने अब वी सिकले ताणी छे। जेर वासुज ये वातेउन पौलु केरो छे। 2मो कोरिन्थी पत्रिका 12मो हस्सो 2मो हारी ती 4मो हारी ताणो। 14 वर्षेर हेटे उंच छजको स्वर्गलोकेन लेजायेर क्रीस्तुर आदमीने म वळकुचु। ई सासी वोको निकाण दर्शन वोको मन मालम छिनी, देवेनज मालम। फेर केरोचु, एन परदेसीने लेगे, फेर उ सासी वोको निकाण दर्शन वोको म केसुकुनी, उ देवेन मालम। वत वाते ती केसकिनी जको खबरेन उ साम्ळो। आदमी वाते केसकिनी असो आदमीर काणे म बड़ाई करूचु। भाईबंदो, ई आदमी कुण केलेरे छो? ई आदमी पौलुज। ईज हस्सो 7मो हारी मा पौलु केरो जको ये वातेउन साम्ळो। म दिट जको अफसोस कामेर काणे म गरब न करूजु, मार जीवे मा भावटी घालेर दुखेने देव मेलो। ई सैतानेर सोजार नै मन मारन म गरब न करूजु करीच कन केरो छे। भाईबंदो, हनु मरगो कन केलेन शारेर बारे घिंसले जान वत छोड़ देन डगरगे, लपण देव पौलुन म्वाते मांइती बंचाड़ो। कांय वासा देव हनु ये भाटा ती माराजु किदो? देव कनाई सदा कमती वेनी। भाईबंदो, आदमी कांय नाकचको वोज पंटा काटचे। स्तेपन भक्तिदारने भाटा ती मारन मारनाकेने कारण कुण केलेरे छो? ई सौलुज कारण वेताणी छे। हनु सौलु छजको ईज अब पौलुर नै बदलावणी वो, देव वर जीवणेने बदलावणी किदो। पौलु बदलावणी वो तोई वो कांय नाकोको वन जरूर काटनो लागो। भाईबंदो, अत आपण कांय नाकांचा को वुज काटांचा। स्तेपन भाटा ती चोटे खायना कारण सौलुज। थोड़सेक वर्षेर पछे पौलुर जीवणे मा ई चालो, हनु चालो। अपोस्तलेर काम 14मो हासो 20मो हारी। पण चेला वना घेरन हुबरे जना वो वूटन शारेमा जान लारे दाड़े बरनबा सदा देर्बे गामेना निकळन गो। भाईबंदो, स्तेपनेर मोत सासी कतराईको घोर मेर वेताणी छे। भाटाती मारन मारनाकेरो कन कजुको नानकीसु वात कोनी। हापणेने एक नानक्यासो कांटो भंजातोज अब्बा कन कांचा, उज भाटाती मार्रे कतो वो आदमीरो जीवड़ा कतरा दुको चुको, कतरा रोयो चुको, एक हफ्ता सोच करो। ई से केर वासु? ई से सदा येसु क्रिस्तु प्रभुर वासुज, वोर आच खबरेने प्रचार करेर वासुज। हनुज, देवेर भक्तिदार कतराईको आदमी येसु देवेर वासु भावटी पड़ेचे। उंदेर भावटीर वड़ीतीज आजेर दाड़े लगू येसु देवेर आच खबर ये धरतीर उंपर बंचन छे। भाटाती मारूकर जना आदमीरो जीवड़ा कुकन रचको वो केव जनाज मालम वचे। एक नानक्यासो भाटा लाग जावतोज अब्बा कन कांचा। अता पौलुने शारेर बार बगा दिने जना लारेर दाड़े बरनबाती भळन गामेन निकळन डगरगो। आदो दमेती छोड़देन डगरे जको आदमीने कतो पौलुने देवज वोरो जोर ताकत दिनो, जेर वासु बंचो। अपोस्तलेर काम 14मो हासो 21, 22 हारी। वो शारेमा आच खबर प्रचार करन वारसेकीने चेलार नाई किदे। जेर पचे लुस्त्रा, इकोनिया, अंतियोकिया गामेमा फरन आन चेलाउर दल्लेने घट करन विश्वासेमा घट रेणो कन घण भावेटी खान हापण देवेर राज्येमा जावणो कन उंदेन जताए। भाईबंदो, ई देर्बा कन कजको शार कतराईको घणो मोटो वेताणी छे। पौलु बरनबा अता गे जेर पचे फराटो लुस्त्राने, इकोनियाने, अंतियोकियाने गे। उजी हर एक संगमेमा उंदेने मोटेने नेम करन, भूके रेन, अरज करन, वो नम्मे जको प्रभुने उंदेन हवाल करदिने। अपोस्तलेर काम 14मो हासो 24मो हारीती 28मो हारी ताणु छ जको ये वातेऊने आचो कान टेकन सामळो। पचे पिसिदिया मलक सारी फरन पंपुलियान आये, उजी पेरगिमा वाते केन अत्तलियान उतरन गे। वत वोडा चढ़न, वो किदे जको कामे वास, चेला उंदेन देवेर कृपाने हवाल किदे जना, अगड़ी वो निकळे जे अंतियोकियान फेर आये। वो आन संगेन भेळन, देव उंदेर सात वेन किदो जको से कामुनन, परल जन विश्वास करेन दरवाजा काड़ो जे वातेन के। पचे वो चेला कने घण दाड़ रे। अतेती ई हासो वेई जारो छे। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, अंतियोकिया संगमेतीज पौलु बरनबा देवेर राज्येर आच खबरेने प्रचार करेने निकळन गे, जेर वासुज वो किदे जको सेवार खबरेऊने संगेऊने मालम करेर वासु वो फरहाटो अंतियोकियान आये। परल जाति वाळेने आच खबर प्रचार करेने देव दरवाजा काड़ो कन पौलु बरनबा मालम करलिदे। देवेर शक्तिने, देवेर ताकतेने, देवेर जोरेने, देवेर सेवक मालम करलेणो। जनाज देवेर सेवा कतराईको घणो करच। पौलु बरनबार वड़ीती देवेर राज्येर आच खबर बार निकळन गो जना संघ से युदुलेती भरागो। अब छ जको संघ कतराईको परल जातिऊती भरा जारो छे। कतराईको आदमी येसुज देव कन विश्वास करलेरे छे। लेपण कतराईको जागे युदुल आच खबरेने छेटी किदे। लेपण परल आदमी देवेर आच खबरेने आचो जतनेती सामळताणी विश्वास किदे, येसुज देव कन मान लिदे। मार प्रेमेर भिया, बाई, आजेर दाड़े लगू उज्जी कुणी तमामा येसुज देव कन विश्वास किदे कोनी वतो, देवेर राज्येर आच खबर तार घरेमा, तार मुणांग आयो छे, तार समनक आयो छे। आजेर दाड़ोज येसुज मारो देव कन प्रभु कन मानलेताणी ओर भक्तिमा चालस तोज नसीबदार वेची, स्वर्गलोकेर भरपूर आशीषन पायेची। ये वक्ते परे देवेरी वाते सामळे जको तमार सेर सात सोपत देवेरो मोटो कृपा रेन चलाए। आमीन।